ویلکم بیک سنگت، سرائیکی نظارے پیارے پیارے۔ صبح صبح دا ٹائم ہے، بھرا اپݨا آ ڳیا واپسی۔ تے میں آہدا کہ ماحول بݨا کھڑا ہے سارا خوبصورت جیہا، تے ویو آندا پئے بڑا پیارا پیارا۔ تے میں کہ اپݨی سنگت کوں ݙکھا چھوڑوں نظارہ خوبصورت جیہا سرائیکی لائف دا، کیونکہ صبح صبح دا ٹائم ہے۔ تے میں آہدا کہ کمال نظارہ ہے، گرین گرین۔ تے میں کہ اپݨے پیارے پیارے ساݙے شہری جتنے وی سبسکرائبر ہن، ٹرین دا وی الارم آندا پئے، ٹرین وی لڳدے آندی پئی ہے۔ تھوڑی دیر انتظار کرینے، ٹرین دا نظارہ ݙیدھے ہیں کیسا نظارہ آندے۔ ایݙوں سائیں بزرگ ہوریں صبح صبح ماشاءاللہ بھٹے تے ویندے پئین۔ میں آہدا سائیں کیا بات ہے، ایہ وی ساݙی سرائیکی دی ثقافت ہے۔ خوبصورت سگریٹ لڳی ہوئی ہے، آ تیری خیر ہووے۔ میں آہدا چس آ ڳئی سنگت، تے ایݙوں ماشاءاللہ نا ٹرین گاڑی آ ڳئی سنگت۔ صبح صبح دے نظارے تے صبح صبح نیو ادر ولاگ دے وچ، سرائیکی ولاگ دے وچ ٹرین دا نظارہ چیک کریں۔ کیا بات ہے۔ اے ہے خوبصورت جیہا ماحول، سرائیکی لائف دے سرائیکی نظارے، خوبصورت نظارے، پاک ویلیج لائف دی آواز تے پیاری پیاری۔ مولا چس آ ڳئی، ایݙوں بزرگ ہوریں ویندے پئے ریڑھی تے، تے ایݙوں خوبصورت جیہی ٹرین ویندی پئی، تلے خوبصورت گرین گرین دا ماحول ہے۔ سموگ آلو کھڑی ہے تے سرائیکی دے لفظیں دھند ہے۔ تے میں آہدا کیا لیول ہے، لیول ہی لیول ہو ڳیا سرائیکی نظاریاں تے اڄ ماشاءاللہ۔ لو سنگت، مک ڳئی ہے ٹرین، کمال ہو ڳئے، محبتاں بݨ ڳئی ہن نا۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کرے سارے سارے یار دوست احباب تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا سٹارٹ اپ ساݙا خوبصورت جیہا تھئے، کیونکہ ساݙی کوشش ہوندی ہے ہر جگہ دے پیارے پیارے خوبصورت جیہا نظارہ ہووے، کیونکہ ویور سٹارٹنگ ہوندی ہے، جیڑھی جان ہوندا ہے سارا ولاگ دی، جیڑھی شان ہوندی ہے نا، اور خوبصورت جیہی جگہ توں سٹارٹ ہوندے۔ خوبصورت جیہی جگہ توں سٹارٹ نہ ہووے تاں مزہ نئیں آندا۔ سٹارٹ تھی ڳئے تے میں آہدا کہ تہاکوں چس آسی۔ اس سائیڈ تے اے سامݨے جیڑھا کھڑے نا، میکوں بڑے غور نال ݙیدھا کھڑے، اے والا بندہ ہے۔ میں آہدا کہ چس آ ڳئی۔ سموگ آیا ہویا سارے گاؤں وچ، تے بندہ کھڑ کے ساکوں ݙیکھے نہ تے مزہ نئیں آندا، کیونکہ اے ݙیکھݨ دے نظارے ہن تے نال نال بڑے پیارے پیارے خوبصورت جیہے ولاگ تہاکوں پیارے پیارے لڳسن سارے سرائیکی دے۔ کیونکہ ڳالھ کریندے پئے سے سٹارٹ اپ دا، کیونکہ سٹارٹ اپ ویڈیو دا خوبصورت ہووے تے جذبات آلا ہووے، برانڈ آلا ہووے تے دم ہووے نا جیڑھے ولاگ وچ، مزہ آندے ݙیکھݨ دا، کیونکہ سارا سٹارٹ اپ خوبصورت ولاگ دا ہوندے سارا سٹارٹ اپ تے۔ تے اللہ پاروں خیر اساں کر گھدے ولاگ سٹارٹ تے اپݨا بھرا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والا، جتنے وی ساݙے پاک ویلیج لائف دے نویں نویں یوٹیوب دے چینل تے سلیم تے پاک ویلیج دے نظاریاں تے جتنے وی یار دوست احباب نویں نویں ہن، او مریسن ساکوں جلدی جلدی سبسکرائب، خوبصورت جیہا لائک، کریسن فالو، شیئر کریسن، تہاکوں ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن ساکوں ملسی راہندی ساݙے سرائیکی ولاگ دے، سرائیکی نظاریاں دے۔ سامݨے او اس جگہ تے چیک کرو، اے سامݨے ریلوے پھاٹک ہے، تلے ماشاءاللہ خانہ بدوش ویندے پئین صبح صبح، اے وی ویندے پئین اپݨی روزی روٹی تے۔ اتھاں بندہ گھاس پٹھے کریندا ودے تے اتے کن قافلہ بݨا کے اپݨا کھڑے ٹولا۔ چلو ماشاءاللہ اے وی ٹھیک تھی ڳیا۔ تے باقی اساں اپݨے پہنچے ہاسے کھوکھے تے، سلیم کھوکھے والا، خوبصورت جیہے ویلیج لائف دے نظارے وی نال گھن کے تے اپݨی روزی روٹی تے وی کریسوں روزی روٹی بہانے آ۔ سٹارٹ اپ کر گھدے پیارا جیہا نیو لوکیشن، نیو خوبصورت جیہی جگہ تے خانہ بدوش تے کھوتا ریڑھی بھڄے ویندن سپیڈو سپیڈ۔ تے اساں کر گھدے اپݨا ولاگ سٹارٹ۔ تے باقی تساں ایویں ݙیسو اپݨا پیار تے ݙیسو محبتاں، کریسو جلدی جلدی سبسکرائب، فالو، تے تہاکوں اساں ہر آوݨ آلے ولاگ پیارے پیارے ݙکھیسوں راہندے، کیونکہ سموگ پہلے دی نسبت کولوں گھٹ ہے ہݨ۔ جیڑھا سموگ ہے نا، بڑا خطرناک ہے۔ ماسک لایا کرو، سیفٹی کیتی کرو اپݨی پیاری پیاری۔ صبح صبح دا ٹائم ہے، اساں آ ڳئے سے اپݨے کیبن تے، کیبن اے کھلینے، روزی روٹی کرینے، صفائی صفائی لش پش کر کے تے بݨیسوں پیارا جیہا ماحول۔ ہر تہاکوں ماحول سرائیکی آواز تے، سرائیکی نظارے ݙکھیسوں راہندے پیارے جیہے اپݨی لائف دے، کیونکہ اے ہے خوبصورت جیہی سرائیکی۔ اے ہے تہاݙا اپݨا چینل، اے ہے ساݙی سنگت دا چینل۔ جتنے وی ساݙے سرائیکی بھرا ساکوں ݙیدھن، او ساکوں فالو شیئر ضرور کریسن، کیونکہ ساݙی سرائیکی آواز ہے تے اساں کرنے سرائیکی کوں پروموٹ۔ سرائیکی لو یو ٹو تھی ڳیا سارے دیس پردیس آلیاں کوں۔ تے ایویں خوبصورت جیہی ہر نوٹیفیکیشن گھنݨ کیتے ساݙا بیل آئیکن گھنٹی ضرور پریس کریسو، کیونکہ سارے سرائیکی ولاگ ہوون تے سرائیکی ولاگ چسدار ہوون، مزیدار ہوسن۔ رہسو نال نال، سکپ نئیں کرنی ویڈیو۔ چل کے تہاکوں اڳلا پیارا جیہا منظر ݙکھیسوں، ویلیج لائف دے پیارے نظارے، خوبصورت جیہے کلچر دے، خوبصورت جیہی سرائیکی دی ثقافت۔ سنگت، سورج ماشاءاللہ نکلا کھڑا ہے۔ اے سامݨے ݙیکھو، چھوٹا چھوٹا، چھوٹا چھوٹا جیہا نظردا پئے، ݙیدھے پئے وے نا۔ تے باقی سورج نکل آئے۔ تے اللہ پاروں خیر، جمعہ وی پڑھیندا پئے، تہاکوں ساریاں کوں نا جمعہ مبارک تھی ڳیا۔ اڄ جمعے دا ݙینہہ ہے تے جمعہ مبارک تھی ڳیا۔ جمعے دا ولاگ ہے ساݙا خوبصورت جیہا۔ پاک ویلیج لائف دے پیارے پیارے نظارے تے خوبصورت جیہے ولاگ تے پیارے پیارے نظارے تے ایویں سنگت تساں ساݙے نال جڑے رہسو، ماحول تہاکوں ݙکھیسوں راہندے، پیارے پیارے خوبصورت جیہے۔ تے باقی سموگ کوں وی تھوڑا فرق پے ڳئے۔ تے باقی چوک تے وی آمد و رفت جاری ہے، اللہ پاروں خیر۔ تے باقی بݨیسوں خوبصورت جیہا ماحول۔ اے سائیڈ تے بیل گاڑی وی آ ڳئی۔ سیلون آلا ساݙا دوست بالکل کائنی آیا۔ اساں ول اکلے واپس اڄ کلہے ہاسے کیبن تے، روزی روٹی وی کریندے ٻیٹھے ہیں، اللہ اللہ وی کریندے پئے ہیں تے ماحول بݨائی ٻیٹھے ہیں پیارا جیہا۔ ولاگ دے نال جڑے رہسو، ٻدھے رہسو، سیٹ بیلٹ جوائن کر کے، ساکوں سکپ نئیں کرنا سنگت۔ رہسو نال نال، ماحول تے پیارے پیارے ولاگ تہاکوں ݙکھیسوں راہندے ویلیج لائف دے۔ خوبصورت سرائیکی تے سرائیکی دا ماحول پیارا جیہا لیول دا۔ ویلکم سنگت، خوش آمدید، آ ڳئے سے اپݨے پیارے جیہے ولاگ دی طرف۔ سنگت سموگ تاں ڳئی ہے چلی تے ول سموگ آوݨا شروع تھی ڳئے تے اساں اپݨا ولاگ وی ماشاءاللہ دوبارہ کنٹینیو شروع کر گھدا ہے۔ روزی روٹی کیتی، روزی روٹی توں بعد ولاگ اپݨا کنٹینیو شروع تھی ڳیا ہے۔ تے زندگی بخیر پیارا جیہا ولاگ۔ تے باقی اپݨا کیبن سلیم کھوکھے آلا، خوبصورت جیہی آواز سرائیکی۔ تے اودوں شام پے ڳئی ہے، شاماں وی پوریاں پوریاں تھی ڳیاں۔ تے اوں آکھیا کہ ہاں بھائی سݙ، بھائی، جی بھائی، ول سݙ، او جی بھائی۔ لو سنگت، ساݙا خوبصورت جیہا احمد چھوٹا جیہا ساکوں بھائی سݙݨ لڳ ڳئے۔ اے ٻلیندا کینا ہا، ہݨ اے بھائی سݙیندے۔ بھائی، جی، بھائی، جی۔ تے ماشاءاللہ ساݙا احمد خوبصورت جیہا ساکوں بھائی سݙݨ لڳ ڳیا، اللہ پاروں خیر۔ تے شام دا اینڈ تھی ڳیا سنگت، اذان دا وی ٹائم آ ڳیا۔ تے اساں کوشش کریسوں اتھائیں کوئی ساݙی غلطی کوتاہی ہووے تاں گھنسوں اساں معذرت۔ خوبصورت جیہے ولاگ نال اپݨے پیارے پیارے نظارے ہوندن، تے پاک ویلیج لائف دی خوبصورت جیہی ثقافت ہوندی ہے۔ تہاکوں ایویں پیاریاں پیاریاں ثقافتاں ݙکھیسوں راہندے، مولانا صاحب ویندے پئے ہن تے تہاکوں پیاریاں پیاریاں ثقافتاں ایویں ݙکھیسوں راہندے، خوبصورت جیہیاں۔ تے کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں اساں دلوں معذرت کرینے ہونے تہاݙے نال، پہلے وی کرینے ہیں، اینڈ تک کریسوں آندے انشاءاللہ۔ تے باقی خوبصورت جیہا لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑا کرو۔ تے باقی تہاکوں پیار بھرا، محبت بھرا، تہاݙے کول ساریاں کول گھنسوں اجازتاں۔ ول ملسوں کل ہک خوبصورت جیہے نویں ولاگ تے نویں لائف تے نویں پیارے تے نویں نظام نال۔ خوبصورت آواز۔ احمد میکوں ݙیدھا کھڑے کہ میں کیا کریندا کھڑاں۔ میں احمد بچہ اپݨا ولاگ کمپلیٹ کریندا پیاں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے؟ ہاں، گڈی آندی پئی ہے، گڈی آندی پئی ہے سنگت۔ احمد آہدا پئے گڈی آندی پئی ہے۔ چلو ماشاءاللہ زیادہ تہاݙا سر نئیں سے کھاندے، ݙیسو اجازتاں خوبصورت جیہے ولاگ نال۔ کل ہک ولاگ گھن کے آسوں پیارا جیہا نواں۔ تے زندگی بخیر، خوبصورت جیہا ولاگ تے اللہ نگہبان۔